Buongiorno carusi, sempre io sono Arthur. Come potete vedere canciai u cavallu. No, picchì chiddu era troppu bestia, era troppu rincoglionito. Mi sono comprato questo cavallo, pare che è buono, ah, e anche da cussa. E quindi le cose si possono fare. Ascoltate, mi chiamau Dutch, Dutch sarebbe un me cumpari, no, che è u capu dâ banda. E mi dissi che avi un bellu compitu pi mia, che stavolta qui c'è un po' d'azione. Ma vedremo che cavolo, va, vedremo unni si mpurtusau. Dutch. Ah, sti zanzari. Dutch. Ah, ccà si. Oh, mpari, ma chi sta fannu dda sutta? Chi talii i pisci? Aspetti ca abboccanu. Ah, leviti, va. Oh, mpari, comu va? Bene, grazie, mpari. Ma cos'è che mi dovevi dire, per caso? No, iu vogghiu fari a coppa, va, mi pari ca tû dissi, no? No, veramente tu a mia non mû dissi, non me l'hai detto che vuoi fare a coppa. Praticamente tutti i lunedì stannu fannu i film Rocky Balboa, no? U sacciu, e allora? E quindi voglio fare a coppa comu a iddu, mi piaci pigghiari a coppa i cristiani. Ci â fari vidiri cu è u chiù forti, va, mi sta capennu? Accussì i pigghiamu e i mazziamu a tutti pari, e i livamu via, fuori di ccà. Capisco. Mi piace, mi piace sta missione, va. Quannu partemu, ca non vedo l'ora di fari a coppa. Ora tû spiego, veni ccà, mpari, e ni divirtemu na sta jurnata e mannamu ddu paisi tuttu cosi, va. Veni ccà, seguimi. Va bene. Allora, dov'è che devo andare? Tu pigghiti u to cavallu e non ci scassari i cabasisi, va bene? Iu ora mi pigghiu u miu e ni viremu chiù tardu. Va bene, Dutch. Fai comu dici tu, va. Veni ccà, cavallu bestia, forza. Ma si chiù bestia di chiddu di prima. Amuninni. Forza, forza. Oh, ma chi è chidda? Nuova regola, dda. Oh, vogghiu partiri. Amuninni, dai, ca tardu è. Oh, finalmente. Ma, mpari, davanti a mia, comu ti chiami? Iu mi chiamu Turi. Ah, va bene, Turi, ma tu sai unni stamu jennu? Sì, a fari a coppa, mû dissi mpari Dutch, a tia non tû dissi? No, no, a mia mû dissi, mi fici na testa tanta. Ah, ok. Oh, u capisti unni stamu jennu? Amunì, scemu, u capii. Ok, va bene, va. Allora, non vedo l'ora. Forza, moviti, cavallu! Carusi, ma na cosa, ma voi vâ taliati a partita? Iu no! Oh, occhio, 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 dda sutta, ci su i guardi. Occhio, non fate movimenti bruschi. Ma cu ci parra? Parraci tu. Oh, ma certu ca siti un pugnu di cani morti, ah? Pezzi i sciamuniti ddocu. Tutti cosi a mia mi fati fari. Buongiorno. Ciao, mpari. Buongiorno. Ci parru iu, ci parru iu. Vabbè, va, dai. Oh, vidi chi â fari, ca chistu mi pari malintenzionatu, ah, occhio, pi favuri, non vogghiu finiri in galera, ah, mpari. Occhio. Vabbè, va, ci parru iu ora, ci parru iu. Ah, ciao, mpari. Bella jurnata, no? Ti sta divirtennu? Ah, certo. Ma chi stati fannu? A mia, no, oggi non ci nn'è soldi. Ah, capisco. Ma ddu trenu ddocu? Oh, amâ circari di scappari, amâ circari di scappari. U trenu no, non c'è nenti dda intra. Magari iu stava circannu di pigghiari qualchi soldu cu tuttu ca sugnu poliziotto, ma non ci nn'è. Ma voi non fatevi scoprire, ah, chi staiu facennu ccà, cosu. Via, via, via. Secunnu mia chisti cchiù non nesciunu, eh? Talìa ca è accussì. Scusami, eh. Ma ecco, nisceru, vidi? Ma l'avevo detto io che sarebbero usciti dopo. Eh, va bene, non mi criditi. Oh, curremu, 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 via, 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 forza, acchianati, acchianati, acchianati. Ehi, unni stati jennu, viniti ccà. Mpari, i sicutamu. Ah sì, dai, va, sta partennu. Oh, mpari, veni cu mia, veni, veni, veni. Ok, acchiana, zoppete, amuninni. Mpari, ci â acchiappari, ah, picchì poi non vogghiu sentiri storii. Tranquillu, tranquillu ca i acchiappamu, non ti preoccupari, forza cavallu, curri ddocu. Patapom, patapom, curri, curri, curri cavallu, curri. Ma vidi c'acchianau supra u trenu. Sì, sì, non ti preoccupari, ora ci penzu iu. Ehi, mpari, chi ccà s'â fai? Ah, sì. Oh, oh. Minchia, oh, bella botta ca pigghiau. Eh sì, sì, mpari, ma tu ntantu ddocu, vai, vai, assicuta, assicuta, ca chissi sciamuniti su. Sì, sì, u staiu virennu ca su besti, unu chiù bestia di n'autru su. Avanti, dai, io provo a saltare, eh. Mi raccomando, non farti male, mpari, u sai guidari u cavallu? Sì, sì. Bene, allora buona fortuna, ciao, io salto, eh. Ciao, e zoppete, aia, aia, carina. Ah, te' ccà, bastardu. Ah, ah, sì, ma bindera. Aia, bastardu curnutu. Te' ccà, te' ccà. Ah, no, iu t'ammazzu! Ah, sì? Vogghiu vìdiri cca mori. Te, oh, fanculu, bastardu! Ecca, poi è u prossimu. Ehi, non scappari, mpare! Ecca, ca ti dugnu quattru belli coppa. No, non mi pigghi, non mi pigghi. Se non ti pigghiu? Fazzu vìdiri iu, ecca! Iè, zuppiti! Ai ai, ormai mi stai fannu vicchiareddu, eh? Forza, forza, zuppiti! Ah, veni ccà, veni ccà! Ah, se, u fiu, non m'acchiappi mai! Ah, te, pensu iu a tia, vidi se non t'acchiappu, veni! Ecca, facemu a coppa, mpare! Ah! Ecca, ai, ah, bastardu, oh, vidi ca m'haiu vistu tutti i film di Rocky Balboa, ah! Parapà, parapà, pigghia chistu, pa, pa, bastardu, sì, pa! Ora ti dugnu un coppu do giacu ndo stomacu! Pa! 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 Bastardu, veni ccà! Mo, bastardu vecchiu! Ti fazzu vìdiri a tia! A mori, vecchiu! Ah! Ah! Oh, leviti a menzi palli, vecchiu bastardu! Ah, accussì, casca do trenu! Ah! Ridammi a coppola! Ah, ccà è! Oh! Tu, da sutta, veni ccà! Ehi! Non mi scappi! Forza! Dai, ca dopu m'haiu a ghiri a accattari i figurini dei cacciatori, non fammi pèrdiri tempu. No, no, a mia non mi pigghi, non mi pigghi, non mi pigghi. Allora, Mario, vo' fari a coppa? No, no, iu non ci tegnu. E dai, pi favori, dopu aviri vistu tutti sti film, vogghiu pruvari qualchi mossa. E va bene. E all'attacco, dai, veni ccà. Oh, po, po, ah, sugnu troppu forti, ti scassu di coppa. Aia, aia, ah, aia, tu hai un coltello, non vale! Ah, si vo' mòriri, eh? Ecca! Aia, bastardo, basta! Mi hai rotto le scatolette! Ah, sì? Prendi questo, prendi questo! No, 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 tu, muori, muori! Basta, mi hai rotto! Pah! Accussì ti mpari a fari u scemu. Ah, ora videmu cu è ca cumanna ccà, eh? Avanti. Ai, ai, mi ficiru stancari chisti ccà. Ai, ai. Ah. Videmu unni l'amu a scaricari. Mpare, pozzu scìnniri ora, ca chistu non ci a fazzu cchiù a puttallu. Veni ccà, veni. Pozzu scìnniri? Grazie. Avanti. Te, ora non ci scassari. Videmu. Ah. Mpare, puttamulu ndo sciriffu, va, veni cu mia. Ok. Veni, seguimi. Ma senti, mpare, l'autri? Ah, l'autri si mmazzanu. Va bene. Ma è luntanu pi casu ccà u sciriffu? No, no, ccà vicinu è, a dui passi. Ah, va bene. Comunque, vidu ca c'è na bella giurnata oggi. Sì, sì, mpare, in effetti. C'è un suli ca spacca i petri. E vabbè. Avanti, galoppiamo felici e contenti. È ccà chiddu do sciriffu? Sì, sì, a stu vaculu ddocu. Ora ci pensa u caporali. Va bene. Ah, veni ccà. Maronna, quantu pisi, quantu un liafanti mortu. Mè, oh. Te, ora non ci scassati cchiù, eh? Ah, u puttasti finalmenti? Se, mpare, ma ccà mi ficiru fari a cussa. No, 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 tu t'ha stari mutu. Mpare, ma chi sta fannu? I sta liberannu? Sai, certu, picchì comunque ormai cu nutazzi su. Grazie, mpare, ca mi liberasti. Ora amuninni, eh. Mi ni sta jennu. No, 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 aspetta un attimu. Senti, mpare, iu apprezzu chiddu ca hai fattu, complimenti, ora non ci scassari a minchia, iu haiu a ghiri a jucari. Va bene, va bene, va bene, mi ni sta jennu. Avanti, carusi, iu mi sta facennu na partita a Fortnite, cu voli partecipari? Tu vo' vèniri a fari na partita a Fortnite? Ma sai almenu chi è, oppuri no? Sì, Fortnite, u canusci, no? Ah, fanculu a Fortnite, iu mi ni sta jennu, va, haiu a ghiri a pisciari. Oh no, tu, vabbè, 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 dai. Ni videmu. Allora, mpare, veni ccà. Iu arristai all'ultima sfida, no? La settimana 7, ca c'era la sfida da zipline. Ah, chi si su giocati? Non pigghiati un esempiu. Ah, ah, amu a pigghiari tutti po culu a chisti. Sì, sì, mpare, ma vidi qual è u problema? È che oggi tutti su cu sti spacchi i PlayStation. Ma vabbè, dai, lasciamo perdere, che è meglio. Tu chi fai nda vita, mpare? Iu alliccu patati, tu chi fai, ah? Non lo so, inventa, vai a pesca, oppure, non lo so, suoni qualche strumento. Beh, mpare, iu non fazzu nenti. Ah, lo capisco. Ma, o vidi ccà, stu postu è tuttu desolatu, iu ci vulissi mèttiri ccà un granni cinema di chiddu tipu 4K, accussì chi fimmineddi, sai, na passamu bona, magari ci accatti i popcorn, na bella Ferrari, ma ancora l'hannu a inventari a Ferrari. E vabbè, non ti preoccupare tu, poi la inventeranno. Comunque, io sono fiero che ho passato una splendida giornata con voi. E grazie a questo vi posso dire che posso dare tutti i soldi che volete. L'importanti è ca vi nni iti. È stato un piacere. Ciao.